بسم الله الرحمن الرحيم. پروگرام نا صدارت نا اعزاز داخسا ہستی تا موجودگی تے ٹی تسنو، شرف و اعزاز اسے، لیکن کنا خیال پائک کہ ہرا صدارت خطبہ و آخر آ مرو، اوڑکن نمے طویل و انتظار اس کروئی تمو۔ فی الحال تینا دوست، ایلم، استاد، ہمراہ، سنگت مہر زاہد ءِ اونا ارٹمیکو کتاب قاب قوسین نا بننگ نا زیہا، اونا اینو مون پاشی نا زیہا مبارکباد اور مختصر و تبصرہ اس کتاب نا تا زیہا۔ تاریخ نا سینہ غا ارا قسم ئنا بورڈ ءُ۔ اسہ بورڈ اس ہمودے کہ او ہرا کہ بدی کٹوک آکو، خرابی کٹوک آکو، خرابی ٹی پن کٹوک آکو، اوفتا پنک مریرہ۔ ہرافتے ٹی اگر اولیکو نمبر آ ہننگے کہ ہرافتے تاریخ ٹی نہایت ہی نفرت اٹ یاد کننگک، تو اولیکو نمبر آ ہموفکو ہرا خدائی نا دعوی ءِ کریر، دنکہ فرعون ءِ ایلوفکو۔ اور اوفتا ہی صف ٹی کس اگر دا امت، دا بروکا وخت و تاریخ مبغوض ترین آ نظر اٹ ہرک تو ہموفتے ٹی ابو جہل بھی شامل ءِ، ہرا تینا تمام تر کوشش آتے محمد الرسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ءِ نقصان تننگ کوشش کرے۔ اور ارٹمیکو بورڈ ہموفتا ءِ ہرا گچینی ٹی پن کٹار۔ انبیاء علیہم السلام آتا، اوفتا درجہ ہی کل آن اعلیٰ ءِ اور اولیٰ ءِ۔ البتہ اگر امتی تیٹی ہننگے تو ارٹمیکو صف ٹی پن کٹوکا کل صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، اخس کہ پین بسنو، کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا الفت ٹی، اونا پن ءِ ہلنگ ٹی ہی جوانی نا پن کٹانو۔ ایہن تو صاحب قلم بھاز ءِ ہرا نثر اٹ و نظم اٹ تینا خیال آتا اظہاری ءِ کیرہ، لیکن کنے لگک کہ اگر کس ءِ اللہ تعالیٰ نا تعریف ٹی کتاب لکھنگ نا توفیق مریک اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا زندگی ءِ، اونا سیرت ءِ، اونا ہیت آتے، اونا پیغام ءِ، تینا لفظ آتے ہموفتے اٹ شاہد کرسا اگر کس ءِ بندغ آتا مون آ ہتنگ نا توفیق مریک تو دا اسہ بندغ اسے نا کٹوکو اعزاز اس کم ءِ، اللہ تعالیٰ نا عطا زیادہ ءِ۔ اور دا عطا ءِ مہر زاہد ءِ ملنگ آ ای مبارکباد پیش کیوہ کہ اودے دا شرف ملا اور او تو اوار دہنکہ اے سی صاحب پارے کہ دا نن کن نال کے اور ننا تنظیم کے کل کے دا شرف اسے۔ کنے لگک کہ داکان بھلو شرف اس مہر زاہد کن ہمودے کہ ہرا ٹائما دا محفل نا داٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا سیرت نا دافتا ہرا ٹائما درود آک ملائکہ آک محمد الرسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ءِ سر کرور۔ تو اودے اسہ سرشاری اس مرو کہ اونا امت نا اسہ فرد اس اونا صفت ٹی اونا زندگی ءِ تینا مخلوق نا زبان ٹی اور کل آن آسان آ ترتیب و شاعری ٹی پیش کرینے، او اخس داڑا خوش مرو۔ تو ای سمجھوہ دا ہی مہر زاہد نا کل آن بھلا شرف ءِ اینو نا پروگرام نا وڑ۔ اسہ چناسے آن سوال اس کننگا کہ اگر نے داسہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا تو سامنا مرے تغ ٹی یا کوئی بھی صورت اسے ٹی فرض کر، تو نی انت سوال اس کروسے انت؟ تو او چنا پارے کہ مچے سوچا، مچٹ آن پد پارے کہ ای ہچ سوال کپروٹ۔ ہرفے انتئے، میزبان ہرفے کہ انتئے سوال کپروس؟ پائے اگر ای اسہ سوال اس کیو اور کنے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پائے کہ دا ہیت ءِ تو ای تینا حدیث آتے ٹی مست پاریسٹ، نی خوانتنس حدیث آتے، تو کنے اخہ شرمندگی اور اودے اخہ تکلیف مر، لہذا ای ہچ سوال کپروٹ۔ تو دا عشق ئنا اسہ مقام اسے۔ ای دا منہ لفظ ءِ بھی ہندا ہی سلسلہ اٹ لکھاٹ کہ دا نعتیہ کتاب ہراٹی کنا ایلم مہر زاہد صاحب تینا عشق ءِ، تینا مہر ءِ، الفت ءِ جمع کرینے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تمام سیرت، نبوت آن مست زندگی، اوکا پد نبوت نا ملنگ نا وخت، اوکا پد ئنا مشکل آ دیک، حالت آک، غزوہ غاک، انت کہ مشکل خنا، دا انقلاب ہرا ترتیب اٹ بس، دادے کل آن ہرا زبان تا زی آ چلوک آ ترتیب ءِ، نظم ءِ، ہموٹی پیش کرینے۔ تو ہمو ہی انت ٹی اسہ مختصر و ترتیب اسے اٹ شریک مننگ کے ای ہندا منہ لفظ ءِ لکھانٹ۔ مہر زاہد نا شاعری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا زندگی نا ہس کہ پہلو ءُ، کوشش کرینے کہ او کل ءِ دانا تہٹی ہتنگ نا۔ اور شرف نا تو ای مست آن پاریٹ کہ او بھلا شرف ہمودے کہ نن کل مل کے درود اس خوانن، دا درود ننا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ سر کننگے، اور او ہرا سرشاری نا اظہار ءِ کے۔ تو نمے آن خواست اس کیوہ اسہ شاعری سے آن چنکو مست کہ نم درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا زیہا خوانبو۔ مہر زاہد کتاب ٹی پائک، بھاز ٹائم ہلپرہ، پائک، مفک ایمان ہچ کامل محبت مف محمد نا۔ مفک ایمان ہچ کامل محبت مف محمد نا، کہو کہ است چٹ غافل محبت مف محمد نا۔ تینا اولاد لمہ باوہ نے تینا اگر جان آن، شفاعت نے مفک حاصل محبت مف محمد نا۔ تو ہندا ہی مختصر منہ الفاظ نا زیہا ای تینا مہمان تا زیادہ ٹائم ءِ ہلپرہ۔ آخر ٹی اسہ فرد اس، دا بھی ہمو کتاب نا ءِ، اور دا کنا خیال پائک کہ کلام نا مغز ءِ۔ مہر زاہد پاننگ ٹی کہ امر کہ ذات ٹی یکتا ءِ اللہ، ہموہن مصطفیٰ نا مٹ کس اف۔ بھاز مہربانی۔